Ça va venir. Attends. Attends. Écoute, dis-le. Tu fais ça. Ouais. J'espère que vous pouvez le comprendre. Tenâblya statutéra de l'AVAP dâo 30 de mai 2009, à l'Hôtel des Alpes de Savigny. 21 dzein l'îrant preseint, la tenâblya l'è einmodâïe à 10 h 05. Binvegnâte et papâi de preseince. Trétî sant d'accoo avoué l'oodre dâo dzo. Lo presideint Pierre Guex dit que l'è bin conteint que no sèyein tot prâo. 2, tsant d'einseimblyo, La Résse et lo Moulin, un bon style de Marianne Niggeler. 3, meimbro estiusâ, admechon et dèmechon. Sant estiusâ dama Bernadette Gross, monsu Petit Clément. Pas d'admechon, pas de dèmechon. 4, lecture dâo verbat. Lo verbat de la tenâblya de l'âoton dâo 15 de noveimbro 2008 l'è liésu et accètâ pè trétî. 5, rappoo dâo presideint. Lo rappoo écrit l'è distribuâ à tî lè meimbro que sant inquie. Po manteni cein que reste de noûtron vîlyo leingâdzo, po lo remettre ein honneu à de bon, lâi ein arâi à dèvouedî. Noûtra associachon fâ cein que pâo, mâ l'è tot et l'è pas prâo, no dit lo presideint. La coumechon dâo dicchounéro l'a preparâ lo texte Astérix tsî lè z'Helvète, translatâ pè monsu Michel Calame. Clli papâi repoûse ora tsî Campiche à Oron. Cabédita va republier la grammaire de Jules Reymond et Maurice Bossard. Quemet de cotema, lè patoisan l'ant z'u onna trâblya dein prâo martsî et autrè reincontre, quemet lo martsî de Dzorat rassovein-tè, lo ceintenéro dâo Théâtre dâo Dzorat ein setteimbro, à la vîlye Molâre de Pindin, pè Dommartin, que fîtâve 11 siècle de vià. Ah non, je m'excuse, hein, l'è pas la Molâre de Pindin que fîtâve 11 siècle, mâ l'îre Dommartin, lo velâdzo de Dommartin, que fîtâve 11 siècle de vià. Et pè la Fâire âi senaille de Romainmotî. Lo presideint l'è allâ pè Yverdon po la dzornâïe dâo patrimoine, presentâ lo patois âo tsatî. Lo Conteu va son tsemin, lè z'aleçon l'ant rasseimblyâ 32 dzein po recordâ lo patois. 6, rappoo dâo bossî et dâi vérificateu dâi compto. Lo bossî, Olivier Jacquier, rapporte que lâi a onna petita perda de 17 francs 60. Rappoo et compto dâo Conteu tenu pè Pierre Guex. Et rappoo dâo site patois vaudois, que l'a cotâ 181 francs. L'è pas prâo, hein, po lo travau que fâ. Lè vérificateu dâi compto, Michel Aubert et Jean Rochat, remachant lo bossî. Lè doû rappoo sant accètâ pè trétî. Élecchon dâo comitâ. On repreind lè mîmo, avoué lè mîme fonchon. Marguerite Longchamp, Nicole Margot, Pierre Devaud, Bernard Gloor, Michel Freymond, Pierre Guex. 8, élecchon dâi vérificateu dâi compto et cardinau. Donc les cardinaux, c'est les suppléants, hein. Assebin quie, on repreind lè mîmo. Michel Aubert, Jean Rochat, Henri Niggeler. 9, élecchon d'on meimbro d'honneu. Nicole Margot rapporte que lè meimbro dâo comitâ l'ant dècidâ d'honorâ lo presideint de l'AVAP, Pierre Guex, que s'è accoveintâ à tsavon po lo patois, avoué lè z'aleçon, lo Conteu, sa preseince à prâo martsî et reincontre po presentâ noûtra vîlye leinga. L'a oncora remarquâ que Pierre Guex l'a onna plyonma bin sutyâ et que sâ bin no contâ tote sorte d'histoire, mâ assebin no parlâ dâi poète et dâi poésie de noûtrè z'anchan de la Grèce. 10, aveni dâo Conteu. Que dite-vo dâo Conteu ? dèmande lo man à papâi. Lo Conteu va ein-an et fâ adî plyésî à clliâo que lo lièsant. 11, concoû Kissling, lâi ein a pas z'u sta annâïe, l'a ètâ reimplyècî pè lo concoû interrégional. Cinq travau sant arrevâ, lo résultat veindrâ à Bourg-Saint-Maurice. Fîta interrégionâla dâo patois à Bourg-Saint-Maurice, Savouye. Jean-Louis Chaubert preseinte la fîta, Pierre Guex eincoradze trétî à s'inscrire. È-te que no farein la pararda, è-te que no tsanterein ? Tot cein dèpeind dâo nombro de participeint. 13, divers et proposechon. L'è monsu Henri Niggeler que s'occupe ora dâi z'archive de l'associachon et que no represeinte âi z'archive communâle. L'è on hommo dâo metî et no sein bin su que noûtrè vîlyo papâi vant ître bin vouardâ. Olivier Jacquier dèmande porquie noûtrè papâi sant âi z'archive communâle de Lausanne et pas âi z'archive cantonâle. Onna discuchon s'einmode. Bernard Gloor remarque que lè z'archive communâle sant dein lo catalogue RERO, que rasseimblye tote lè bibliothèque dâo payî et que pâo ître consultâ su l'internet. Jean-François Gottraux remarque que cein l'è pas possiblyo de repreindre lè vîlyo papâi quand l'ant ètâ balyî âi z'archive cantonâle. Henri Niggeler propoûse de laissî po lo momeint lè tsoûse ein l'ètat et d'ein parlâ avoué monsu Coutaz, lo précaut dâi z'archive communâle de Lausanne, tant qu'à la proûtse tenâblya. Henri Niggeler no dit que lo catalogue dâi vîlyo papâi sarâ su lo site dâo patois vaudois. Monsu Niggeler l'a fé alliettâ lè lâivro dâo Glossaire avoué onna fourra, de sorta que l'a bin bouna façon. Fin de la tenâblya pè 12 h 10. Ah oui, parce qu'après, il y avait la partia familyîra, hein. Non. Oï. La reimplyèceinta dâo gratta-papâi, Nicole Margot, que reimplyèce assebin vouâi.